Hello? Jane garan kula. Bera ruai ni kɔn. Kɔn dial kɔn iti ci lok ruai lat. Ŋa ji̱ kini ŋu la, pe ji̱ ke ŋa de ke ji̱ ŋu da. Liŋa gat jɔŋ. Ŋa de yɛ ko ji̱. Liŋa gu gua ram. Ram a pa̱ny ci wä lɛ nyɛ ni ji̱ kɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ŋ dee raan ciaŋ dee raan rial kä kɛ ji̱. Bat ɣöö mi li̱w na mi jiɛn kä mi ci raan li̱w thilɛ luɔt, ram ci li̱w ɣöö ba nyuɔth ɣöö tëë nɛy ti ci li̱w ti tekɛ luɔt. Ji̱n gua̱a̱ ti thi̱n ɣän i̱ ji̱ la kuäär ram a ta̱a̱. So mi li̱w nɛy. Ri tin jat, ri tin jat tëëkɛ ram mi ci ram puɔl i̱ ji̱ wä näk. Ya nak ni tɔ. Na dee kulɛ rum dee kulɛ jiɛ wi̱ci ni cu na jiɛ wi̱c ya nak ni tɔ. Mɛn tuɔɔk yɛ. Dɔw dee pir al police kɛ police kɛ militia kɛ ŋa̱t. Kunɛ lueek ɛ gɔaa dee, kunɛ lueek ɛ gɔaa dee kuäär mɛn tuɔɔk yɛ wec thilɛ mɛ ŋa̱c ɛ thi̱n ba cu ŋa̱c ɛ ɣöö ci ji̱n kulɛ kuäär. Dee yɛ kui̱ci dee ɣöö näk na ro̱diɛn jiɛ wec kä jiɛn ji̱ ram ɛ thi̱n ɛ diaal piny dee kɔn ran lat ɛn ɛ ɣöö kɔn thi̱n ɛ piny du bat mi li̱w nɛy ɛn ɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ŋäci. Ɣöö banɛ nak ɛ baŋ ɛnɛ kä bi kulɛ bi rin ni riet ɛ bi lany ɛ dan i̱ lar i̱. Yɛn i̱ tëë nɛy ti cä jiɔk wiaa nak ɛ rɔ̱dun. Nɛy ti cä jiɔk wiaa nak ɛ rɔ̱dun. Ci ɣöö ci na jiɔk wiaa nak ɛ rɔ̱dun. Ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɣöö nɛk. Ɛŋu mi nɛk. Ɣöö ji̱n wi̱i̱da kop bi nɛk. Ka i̱ kuany wi̱i̱da kop bi nɛk. Dɛŋ ɛ. Nɛy dɛŋ bä gaŋ yɛ kɛn puɔl yɛn ɛ rɔ̱rɔ̱nä. Puɔ̱ny thɛŋ kɛ yɛ rɛw jal ɛ bɛ ji̱ gaŋ bä cuɔm jɔɔk kɛ ŋa̱t ɛ. Kɛ lɛŋ. Kä puɔl. Nɛy dɛŋ bi yɛ gaŋ kɛ kɛn puɔl yɛn ɛ rɔ̱rɔ̱nä. Eci. Ɛ kä kunɛ gaŋ bikɛ nɛ gaŋ kɛ duɔɔmith, bikɛ nɛ gaŋ kɛ nɛ wal, bikɛ nɛ gaŋ kɛ a dee teŋ nɛ kä pi ral mɛn yio̱o̱r kä kɛ nɛ ŋu. Bikɛ nɛ bɛ nɛk. Ala raan ɛ gɔaa wä bi raan kul kɛ gɔrɔɔn mi gɔaa. Na do you think so? Ci cuɔ̱ŋ mɛ latdä. Ɛ pɛli cuɔ̱ŋ kɛ. Pɛlɛ cuɔ̱ŋ kɛ mi ci raan li̱w ci ba lar in ŋun nak raan ci cuɔ̱ŋ. Kä ci thiec ɛn rɛy ŋun näk raan ɔ kä lat ɛn ɣöö nak ɛn ci mat bi lɛ̈ɛ̈ni. Kuay ɛn däk ci mat bi lɛ̈ɛ̈ni nɛy. Rɛw däk ɛn nɛy duec naath wi̱i̱ tɔ̱nä. Kä bɛ kɛn yɛn kä rɔ duec naath nɛy ti mat bi kɔaŋ kɛnɛ yɔ̱ŋ kɛnɛ ji̱ taapni. Ɛ tëk ɛ tëk min puɔl ini rɛw däk ɛn puɔl ini mi ku bɛl wä puɔl ini i̱ ŋu la kä wian nak ɛmɔ. Kɛn gaat ɛ da̱a̱ rɛw dee ya näk naath kɛ ti mec kɛnɛ kiɛn. Nɛy tin yiëëth kɛ kɛn ŋuan kɛ. Kɔ ci yiëëth kɛn kɛ nɛy rɛw. Yiëëth kɛn kɛ naath. Ci yɛn kɛn kɛ na ŋun ni näk kä tɔ. Ci ran mi kui̱c ca bɛl. President i̱. Mi kɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ran dak yɛ. Ata. Gaa dee mi ci wä gaa ju kä mamori. Ci ran kɛl te do yuɔt kɛ ran näk. I̱ lar wä thɛm kɛ yic ji̱n i̱ ɛŋu kɛn ɛŋu ji̱ jak ram bɛ ja̱ nak. Ɔ kä kumɛ tet i̱ kumɛ ku ji̱ kɛ ro̱diɛn lɛ nyier ɔ kä cia ŋäc ɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ ti näk ro̱dun ɛŋu cia däk piny kä kɛɛl ɛ bi yɛn pi̱r ral i̱ ja̱ ɣöö ro̱l yɛn. Na ɣöö ti kɔn ti kɔn kä gäk kɛɛl ɛŋu lɛl kɔn ro̱dan la gaat pi̱r ral mɔ la guic kɔn ɛ ti kɔn piny ti pi̱r ral kɛ luaŋ mi di̱i̱m ɛ da̱a̱ kɔn näk baŋ kui̱c kɔn ɣöö kä ɛŋu kuɛ lo̱k ɣöö kuɔny na ɛŋu kɛn ben gua̱a̱ gör kɛ ɣöö dee na kuɔny thi̱n ɛ lo̱k ɣöö kuɔny na ɛŋu lot mɔ. Bi ben. Ŋa̱n a lɛ wee kuɔny rɔ mɔ. Kä na mɛ na jiɛ university ɔ ti lok ni wee wun a thinɛ. Wa ni kɛ ŋa̱ mɛ te jiɛ university, mɛ jiɛ mɛ Doctor Gatluak thinɛ pay nɛy ruac nɛ ŋa̱ te ci liw university. Ti kɛn ikä nɛy ti näk na. Nɛy ti näk na kani te. Nɛy näk na. Nɛ di anɛ kɛ nɛ di liw dɔ. Kuɛ nɛ lɛ jiɛk nɔ nɛ di ci liw tɔ a cɛ kuɛ a ram kɛl ci liw, ram kɛl mi tëëk a luaŋdiɛn ba kuɛ. Kɛ mɛ kol a kac ɣɔn a piny ɣɔn a wec yi yun bä pek ɣɔn a piny ŋa̱t piny. A ŋa̱n wä ji̱ university tɛ mi ci ben ji̱n bi ŋa̱ wä. Gatluak ruɔn ɔ ja̱ ji̱ Gatluak rɔl kiɛ rɔ ja̱ ji̱ university. Gatluak rɔl kiɛ lɛ dɔŋ ci ji̱ la kuɛ rɔ ci kɛ ji̱ duɔl gɔ̱r ɣän ɛ tɔ. Wa ji̱ na rɔ. Thank you. Cia rɔ lɛ la man pɛlɛ ni nɔ kɛ ŋu ji̱ jak yɛ rɔ dun ja̱ ni guny kɔn baŋ ni thar wan thɔŋɔ ni thar wan thɔŋɔ kɔn ci cɛ cäŋ kɛn röl kɔkiɛn piral in nak ɛn ran baŋ nɛ. Cɛ mɛ wä kɛn bar na polin baŋ kɛ wä dɛr ŋu cikɛ polin lɛ la nɛ di thɛl wä dɔ ji̱n ci nɛ ku cikɛ a jak a yɛr kɛ tet wä ba nɛ ku lɔt cɛ ca te tet kä du wä ba ji̱ luɔth bä ji̱n kuɛl a te tet du cäŋɛ ji̱n bä ci tɛŋ ni wä bi kɛn liɛl bi näk bä kɛ wä bi kɛn ŋa̱c wä ci thɛl luɔt. Ji̱n mi ci ca ji̱ bi luɔth. Gör ɣöö ta̱a̱ ba i̱ luɔth kɛ jɛ, ba i̱ luɔth kɛ duɔ̱ɔ̱mith. Instead of bi rɔɔdu lɛ la ram use it like this. Ata dum tɛli ni wee ŋun naŋ naar jiŋ ar kɛ mɔ ci wee dee ni tekɛ mac. Ci jɛ kure dee tekɛ jɛ. Dami tekɛ mac kɛ wee ŋun wa jɛ lu nak ata te mac. Meri liŋ. Ŋun kɛn jɛ na ran nak. Meri liŋ. Meri liŋ. La thiaŋ thiaŋ ɛ ni ci ra liw wee duɔ. Wä kɛ ɛ jɛ lu nak naar dee yen jiɔŋ kɔn. Kunɛ nak nɛni nak nɛni ci jɔ aram ruac kɔn ata aram ruac kɔn. Listen, liŋä a ram ruac kɔn ata. Mi bia nɛn yɔ kɔ ŋa jɛ bia jek, bia jek yɔ bia gor gua gor ya thin bia jek kän cäŋ cɔl ni a ber bä ben already. Gua wi̱n a lath thin bä na wia lath thin kɔ ji̱n lo̱k ni wä mi ca wen a mɛn yɛ duer bi raan jiök gor gua dee näk. But listen, a wä li̱w na jiɛ wec ni ciaŋ kä thilɛ gaat ku ti li̱w wä bi raan a col kä gaat ku. Let me tell you, gaat ku rɔ jiɛ Gambɛl mu gat wiak gat bi wut dit inɛ bi ŋa̱c i̱ thiɛ cä lat mɛ dan gul ka risk in ti jiɛk. Ba gat du näk bi kɔn wiɛ bi kul ŋa̱c liak gat kä ran gul jiɛk. Let me tell you guys, nak nak te du. Liŋɛ. Dɔ̱ŋ kul lan wä dɔ̱ŋ kul lan wä ku police wä kua tɛn a kɛru. Ɛ bä cu rɔ ila di mɔ cu. Kä cu la ri lia ram kɛl thɛlɛ luɔt. Lia ram kɛl thɛlɛ luɔt, ram kɛl dam. Kä am mɛn yɛ. Ɛ la ri wä jiŋ kiɛ dɛ bɛl kɛ police mi jɛl kɛ mac dɛ. Kɛ jɛl ram ni kɛ mac dɛ. Ŋu yi ŋu la, ŋu la wer ɔda gatɛ mu kä rɔadɛ mɔ ni ciaŋ. Bi pir al bikɛ police ni nɛ kɛ ŋu cikɛ thiec ɔ mɛ nɛk yɛn ɛ ŋu. Kä teni kɔn kɛ gua̱n tɛɛr mi dɔŋ mi liep kɔn i̱. Ɛŋu mi näk nɛ ku rodiɛn kɛ jɛ ci ɣöö you do nothing, thilɛ ruany mi läti na. Pek ni kɛ ɣöö mi ci tëk a yio̱o̱ku tin jek bi nyuur cäŋ a dɔk bi gaat ku bi kɛ kual gua̱n i̱ ti kɔ̱kiɛn. Where you are gua̱a̱ ti thin ɔ. Mai ke nu la je. Dak kɛn ci ji̱n wut mi dee jiɛn ŋu keni luth nɔmɛ dak ji̱n kuäär mi tɔk, kuäär mi ci kuäär gua̱a̱n ci nɛ kɛ li̱w jɛn gua̱a̱ la diɛɛl ɛ thi̱n kɛ ji̱n kuäär kɛ cäŋ biɛth nɛɛni kuc cäŋ a li̱w kɛ nɛ kuc ji̱n ku la kuäär mi ci ji̱n kuäär kɛ ɣöö bi enjoy. Ke an ta ni. What? Päl San je na te ji ma lan ji tin na ba. jabɛ, päl jabɛ, jabɛ nɔmɔ, jabɛ nɔmɔ, cu rɔ pa̱l jabɛ, jabɛ cuer, jɛn ji̱n cuer. Nɛ ku ti rɛɛk du, ŋu thɔɔli kä gɛ ruecä, ŋu jak. Ga no ro lan ji no te. Kä ŋu lɛl kɛ yɛl a yuth.